Otavalo informa. Ñami kullkikunata rikunakun Quichinche llaktapi hatun llankaykunata paktachinkapak. Septiembre killa puchukarikuypi kay llankaykunaka kallarikrin. Kay hatun llankaypaka mutsurishkami 167.000 dólar kullkikuna. Kay kullkikunawanka paktachishunmi nin, 2000 metro suni ñankunata mushukyachishpa. Yalirka 20 septiembre killami kay kuskamanta ayllukunaka yanaparishun nishpa kan. Shuk convenio nishkata pakta shuyurka. El ofrecimiento que hiciera en meses anteriores el gobierno municipal en cuanto se refería a las mejoras viales de la parroquia nos ha motivado, pues, a todos los quichincheños a firmar este convenio para, de una u otra manera, pues, ayudar en la gestión que está haciendo el señor alcalde. Pienso que la gestión del alcalde en mejorar es la gestión más acertada, es la decisión más acertada que ha tenido el gobierno. Pienso que con esto va a adelantar la parroquia y también, por ende, pues, no, el cantón. Otavalo, alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.